ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓟꓽ ꓐ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓝꓲ ꓛꓬ ꓬꓲ ꓛꓬ ꓗꓷ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓚ ꓗꓪ ꓚꓵ ꓔ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓕꓳ ꓶ ꓥ ꓟ ꓟꓽ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓠꓬ ꓪ ꓓꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓤ ꓐꓱ ꓶ ꓤ ꓟꓶ ꓚꓴ ꓑꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓗꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓑꓯꓹ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓪ ꓓꓲ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓝꓸ ꓑꓮꓲ ꓗꓪ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓘꓴ ꓔ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓟꓴ ꓙꓰ꓾ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓛꓬ ꓦ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓙꓰ꓿ ꓙꓲ ꓞꓹ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓘꓶꓽ ꓙꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓪ ꓓꓲ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓯꓼ ꓙꓴ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓛꓰꓹ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓗꓷ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓪ ꓓꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓔꓯ ꓚ ꓗꓴ ꓚ ꓐ ꓗꓪ ꓔꓳꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓞꓳ ꓥꓶ ꓞꓳ ꓜꓲꓼ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓑꓮꓲ ꓬꓰ ꓗꓴ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓡꓲ ꓝꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓑꓯꓹ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓝꓸ ꓑꓮꓲ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓑꓮꓲ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓓ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓩꓴ-ꓡꓲ-ꓫꓱ ꓗꓪ ꓬꓰˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓝꓸ ꓑꓮꓲ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓑꓮꓲ ꓡꓰ ꓟ ꓥ꓾ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓡꓱ ꓞꓳ ꓜꓴ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓡꓱ ꓑꓮꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓯꓼ ꓡꓯꓼ ꓒ ꓐꓲ ꓟꓯꓼ ꓡꓯꓼ ꓟ ꓐꓴˍ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓪˍ ꓟ ꓑꓮꓲ ꓟ ꓥ꓾ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓪˍ ꓟ ꓑꓮꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓝꓸ ꓑꓮꓲ ꓗꓪ ꓡ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓪ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓞꓳ ꓟꓬꓹ ꓟ ꓞꓳ ꓜꓴ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓔꓲꓸ ꓢꓲꓽ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓠꓱ ꓫꓴ ꓟꓸ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓯ ꓞꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓧꓳꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓝꓸ ꓑꓮꓲ ꓗꓪ ꓖꓪ ꓓꓴ ꓑꓮꓲ ꓐꓵ ꓞꓲ ꓟꓽ ꓖꓪ ꓔ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓑꓮꓲ ꓐꓲ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓬꓰꓳ꓿ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓴꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓢꓶ ꓝꓴꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓚꓵ ꓔ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓚꓵ ꓔ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓶ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓒꓳꓹ ꓡꓰ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿